ꞌNọng ơi, ꞌmự ꞌnị ꞌnớ, au ải bua ꞌmá ꞌnăm ꞌchoi ꞌmá ꞌnớ. Đón ꞌva em Seng ꞌnớ, ꞌchí ꞌmặc ꞌmá dú ꞌcứ ꞌchu dáo ꞌtuôn ꞌnưng song ꞌtuôn ꞌnáng ꞌchí pay ꞌhướn ꞌnớ pì ꞌnọng ơi. Hák ꞌva ꞌnớ, ải bua ꞌnị hên em Seng ꞌmá, ꞌmí hên dú ꞌhướn ꞌva ꞌmá ꞌnớ, ꞌmắn ꞌhăm au khay đa chắc ꞌchí pay ꞌhướn ꞌchọ ải bua, chắc ꞌchí dú ꞌnị hăng pì ꞌnọng ơi. Hên ꞌnớ ꞌmá sú ꞌchu ꞌnớ, ꞌchu ꞌnớ, chảu đi ꞌmá chứ. Hăng ꞌmá đảy ꞌmự ꞌnưng ꞌnớ. Báu ꞌhế ꞌva hăng hảư ꞌcọ đảy pì ꞌnọng ơi. Báu ꞌhế, ꞌhế mang hăng báu ꞌhế nhảy hăng báu ꞌmí tô ꞌlụk ꞌnọi ꞌnưng ꞌmá. Em Thảo Nguyên ꞌnị ꞌnớ pì ꞌnọng ơi. ꞌMí ꞌmắn ꞌnhính ꞌnọi ꞌnưng, ꞌphắn chan ꞌnhính ꞌmá. Cơn ải tham sí ꞌcọ ꞌnị pì ꞌnọng ꞌlẹo ꞌnhắng ꞌmự em. Hên ꞌnớ ải hên đón ꞌva ꞌnớ khay đa ải ꞌchí ꞌmá dú ꞌnặn ꞌcọ hảư dú đu ꞌquá. ꞌNặn ꞌcọ hảư ải dú đu ꞌva, dắt tắt ꞌngớn ải dú đai, ải sắp tứ ꞌngớn ải ꞌnị. Dắt em ngắm hót ꞌmá ꞌnị. Ải sắp ꞌmá ꞌnớ, ải báu hảư dú ꞌnặn ꞌsứ ꞌnặn, báu ꞌmá hảư ꞌchu cáu. Ải ꞌmá ꞌnớ báu ꞌmá dú ꞌnị ꞌnớ. Ải báu ꞌmá dú ꞌnị ꞌnớ. Đón. Sáu ꞌchu đa ꞌquá. Sáu ꞌchu khay, ꞌva pay ꞌhướn ꞌnớ, ꞌva báu đảy ꞌchu pay ꞌchoi ꞌnớ, ải ꞌchí ꞌva hảư đảy, khen ꞌva kơ pay ꞌchoi ải, khen ải ít ꞌnớ, ải ꞌchí ꞌva hảư ꞌnị. Pay ꞌnớ, ꞌva hảư ải ꞌnớ pay ꞌchoi ꞌnị. ꞌNị ꞌcọ ꞌlẹo pì ꞌnọng ơi, ꞌtưa ꞌnị ꞌnớ ải Seng ꞌmá ꞌlẹo. Em Thảo Nguyên ꞌnớ, kết tinh. Pắt ꞌchí pay ꞌchoi đảy ꞌva ꞌnớ pì ꞌnọng ơi. Hák ải bua ꞌcứn tao. Dắt ꞌmá pay ꞌhướn ꞌmá ꞌnăm ꞌmá ꞌnớ ải bua ꞌnị ꞌnớ. Tít ꞌtưa ꞌmá ꞌnớ. Tít ꞌtưa ꞌmá ải ꞌmá. Pì ꞌnọng ꞌmá ꞌhế thái khong sửa ăn khay ải ꞌmá ꞌtưa ꞌnị ꞌmá pên hên chăn ꞌnhính ók ꞌcứn đi ꞌcứn. Sửa ꞌtưa ải au ꞌmá tăm ꞌnọng ꞌnị. Đe. Ô, ꞌnọng ꞌnị, sửa ải chăn đi pì ꞌnọng ơi. Ải Seng ꞌnị ꞌnớ. Ải Seng ꞌnớ. Cơn ải Seng ꞌnị ꞌnung tháo cáo tơi ꞌmá ꞌmí sương ꞌmí sửa ꞌnung hăng ꞌnọng ꞌchí ꞌmá ꞌmặc ải ꞌcốn ꞌtưa ꞌnéo sia. ꞌMặc ꞌtưa dắt ꞌnọng ꞌcốn ải dắt ải ꞌmặc ꞌnọng. Đe. Ô, sỏi em ꞌmá pì ꞌnọng ơi, sỏi phák, ẻo phák ơi, em ꞌmá ꞌnị ꞌtẹ. Ô, ải Seng pay đai bón ꞌnớ, ꞌmá hên chăn ꞌnhính ꞌpé ꞌnị ꞌcọ đảy pì ꞌnọng ơi. ꞌNọng hên. Cơn ꞌcốn ꞌcọ ꞌván ꞌnị, ꞌmá đảy ô, sư síp ꞌmự, sư síp ꞌchu ꞌcọ ꞌmá ꞌmặc ải hảư, ꞌmá đang ꞌmặc ꞌtẹ ải Seng ꞌcọ hên pì ꞌnọng ơi. Cơn ải bua ꞌnị hên báu ꞌmặc ꞌmắn ꞌnớ, ải bua ꞌnị ꞌmắn khỏi báu ꞌmặc ꞌlẹo, khỏi ꞌmặc ꞌcọ ải bua ꞌnị ꞌnớ ꞌmặc ꞌmá đa. ꞌNọng ăn báu tư ꞌpẹ ꞌcốn ꞌsuối ăn bre. Báu tư ꞌmé ꞌnguôn ăn ꞌnọng. ꞌCốn ꞌcọ chắp ꞌmé ꞌnọng. Cơn ꞌcốn ꞌsuối ăn ải ꞌcọ báu ꞌhụ đi đi, hên ꞌcọ tư ꞌcốn ꞌsuối ăn ta hăng đi, ꞌcọ ꞌquán tay ꞌkẹ ꞌtẹ ꞌmé ꞌnguôn ăn bre. Au, tơmeng ꞌnguôn. Ải Seng ꞌnớ ꞌhụ tơmeng ꞌnguôn ꞌcọ đảy pì ꞌnọng ꞌnị, ꞌquám kiêu ăn ꞌnớ. ꞌCốn ꞌsuối tơmeng ꞌnguôn ꞌtẹ ꞌva ꞌnớ. Tơmeng ꞌnguôn ꞌtẹ ꞌva ꞌmen ꞌnớ, ꞌmắn kiêu ꞌmắn bin pay bin ꞌmá ꞌva. Tin ꞌtẹ ꞌva ꞌmen khay ải Seng pay ꞌlẹo ꞌchí ꞌchu để ý tơmeng ꞌnguôn ꞌtẹ khay pay ꞌnớ pì ꞌnọng ơi. Cơn bác khe ꞌchí ải khe đi ꞌmá, bác khe chảu ải ꞌmá kếp phák ꞌchoi. Cứ pá cứ pú cứ ꞌnặn, khay bơ ꞌmưa đảy ꞌva? Khay ꞌmưa ꞌló, khay ꞌmưa ꞌló. Khay ꞌcọ bơ ꞌmí ꞌquá phák ꞌva? ꞌMí ꞌla, ꞌmí ê ꞌla. Ờ, ꞌnớ. Khay báu ꞌmí ꞌmá ꞌmự. Báu ꞌmí ꞌmá. Ải Seng ꞌnớ, ꞌchí ꞌmá kếp phák đảy ha. ꞌMắn đét ꞌhọn lai, pì ꞌnọng ơi, bơ ꞌmưa đảy. ꞌMá tua đang em Thảo Nguyên đu ꞌnị, đảy. Đón ꞌva lai lắc ꞌmá tua đang ải bua đé. Chắc pay cứ đảy ꞌvạy hên ꞌnớ pì ꞌnọng. Khen ꞌnớ chắc khay sao. Ải bua ꞌló sáo cứ đảy sia. Ải bua ꞌmá sáo ꞌló ꞌmá. ꞌCợn ꞌhọi ꞌnọng ꞌchớ ꞌcợn ꞌnọng ꞌcọ pay sáo ꞌsứ đé ải đé ꞌnớ. Đảy pắc bó ăn ải hên pắc bó ải ꞌchớ chắc ꞌnọng sáo ꞌcọ, ꞌsứ ꞌnọng ꞌcọ đé. Hên ải đé, hên ải pay tư păn công. Đé ꞌnớ. ꞌNọng hên ải ꞌmá tư phiên quần ꞌmá ꞌcọ ꞌnọng ꞌcọ đảy sáo ꞌva. Hên ải. Ải ta ꞌnọng ꞌchí. Hên ải ꞌmá tư phiên quần. ꞌNọng ꞌcọ ải đé ăn sửa ꞌló ꞌnọng quần ta khay. Ải ꞌcọ báu ꞌhụ chắc ꞌnọng ꞌcọ ải ꞌchí thả đâu ꞌva ꞌhụ chắc ꞌnọng. Cơn khay khắp hảư ải ꞌphắng ải chứ ải len siết ꞌnọng ăn ꞌmắn siết sư ꞌnọng len siết ꞌnọng hin đi cơn. ꞌNọng ꞌhụ khắp cơn. Khắp hả ai phắng ý ai đâu, ai phắng siêng khắp siêng khó nong. Lo bảo cứ em năm hót thì đủ hươn đủ bất đại thế nào. Đảy mắc men kén quám đeo pì nong ấy tưa ni nà. Ai tô nong phăng. Nong bút tô. Ai tô nói nưng nơ cơn nơ. Ai tô nong phăng nong bút tô. Ăn ni nà đà ai đuống mạc hùa chà ai ơi. Ô, hả bà chứ ai mưng té hưng chứ ai mưng phải bắn cùng khá xe lại bàn hin qua nong hạc ai ơi, nhưng đây chứ khót tàn. Là bà chả bảo té mà nhắm con chiếm xứ là đây bớt chủ hạc ấy con sương pì nô. Ngán hoa cái nè. Tô quà cái đấy ai ơi. Ô, ai có bà nâng chớ ai hin bứng đét buông ảnh hin té ô chủ tiết ô hơ bà bê hin to tí chảnh. Là bà cái này hin tí lai ta hin té đô hơ bà xí xa hẳn chớ là ai mưng còn nâng đây bóng nên hồ. Hả bà ai còn nâng này chiếc chuông kéng sửa nung nơ là mắt phong chu cáo ai seng nó nê chòm chà ai ơi. Hả bà ai mà dù cộp là ai mưng nì bớt chữ chiếc kín quán út bà bang. Cứ nà nơ nong hạc nơ ai mà dù phèng peng bớt chữ ai mưng chiếc kín quán giang tăng ỏi. Sang nì bớt chữ ai mưng chiếc chuốp là bà nhân nhân háo bà pay puống sen mương sang nê nô. Sư tô nói sưng quà cái nê ai ơi, đang tô nong nà. Hả, ô, mơ con nê ai ổ ai bùa má mắn có nhắng pin hính má cha xiêm. Bác khe ai mưng kín đau bái bà là khai nê bà phê phết căng ngăn xin tẹo chủ hà cô cốn sương piêu. Ai ơi, con năn chính bố mi đây nông bà nà. Bà nông phăng quăm ai sư tẻ háo chứ bà đây yêu cần. Hê ôi nông ơi, bà phăng quăm ai bùa hính má cha xiêm. Chứ giật ai seng cắp thảo nghiên hính đà em nong háo pay đá căn đốc qua chòm chà ai ơi. Bác khe ai bùa đeo bác khe ai seng mưng pay căm cứ nếp puống sửa tua mưng lại bàn. Hính qua nong hạc ai qua pay in bê a tó là chén phai ai bắt táo hà ngăn xin tẹo chứ năn nà. Chính mà mi đây ai cứ tó là cứ tó ý khắp hơi nong mà này vay. Ô, ăn tẻ mắn chả tô vay pên xiêm hính lo mắn mát xiêm hính đà. Là ba em nong chia bang sửa hòn ai seng tẹo chứ năn ai bùa hư chia ảo kén má tao lai. Mắn cha xiêm hính đà em nong pay pên cu hiăng phèng đó nê chòm chà ai ơ. Ê, pì nong ơi. Phắng ꞌnớ khay khắp hả ải phắng này. ꞌPi ꞌnọng ới, ải ꞌcọ ꞌmặc phắng ꞌnọng luông ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌHụ ꞌtố khắp hả ꞌva ꞌcọ. ꞌCợn ải bua ꞌmí siam sai đi ꞌcợn ꞌmắn ꞌnớ ꞌhứ ꞌva. ꞌChi ꞌva ải seng ꞌchưa pay ꞌmặc ải bua ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌTố pay ꞌmí khăn. ꞌTố ꞌnọng ꞌtố khăn. ꞌTố hả ải phắng. Ải bua siam sai, ải ꞌchư siam sai khay ꞌva. Pay ꞌhướn ꞌlẹo ꞌva sao siam đảy ꞌlẹo, ꞌcọ ꞌchí pay ꞌlạ líp au đen ꞌmá đi ꞌnớ ꞌva, siam sai đảy ꞌchí siam đảy. ꞌCọ đảy ꞌchí ꞌmá siam ải seng ꞌnị, ꞌchu ải seng ꞌnị sia ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌva hả ꞌmặc ải seng ꞌva ꞌnạ. Tiếp pay khăn. Tiếp hả ải phắng. ꞌPi ꞌnọng ới, ꞌcặn tỏn ꞌcặn phắng ꞌnớ, ꞌcặn khổ muôn ꞌnị ꞌnớ, ꞌnạ. ꞌTố ꞌnọi ꞌtố ꞌnị, ú, ꞌtố lai ꞌtố ꞌnọi. Quay ꞌphượng ꞌtố ꞌnớ. Sắt ꞌmá sa ải ới, ꞌva ꞌmặc ải ꞌnạ. ꞌCọ ꞌsịn ꞌnẹ ꞌquá ꞌnọ. Sắt, sắt, sắt. ꞌNạ ăn ꞌvan ꞌcọ ꞌva ꞌcọ đưm ꞌnạ, ú, khắp. Bái. Em muôn. Hú khắp. Bái em muôn đi. Tưa ꞌnị ꞌtẹ ꞌmá hên chăn ꞌnị ꞌmá ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ới. Bắt táo đang ꞌmá ꞌnọ hên chăn ꞌnị sia ꞌmá đảy đa. ꞌNạ, kiêu ꞌchua ꞌmớn sỏi ꞌnướng sôn ꞌnị ꞌngớ. Khắp ꞌchu hák lả, lả ꞌcốn siêng ải ới ꞌnớ. Ôi, ải ới, ꞌmưa ꞌchí chảu ꞌlạ, ꞌnọng đảy pên ꞌmía ꞌlạ, ꞌnọng ꞌtếng ꞌhê tô ꞌlẹo pên, ꞌtếng đa ꞌchu, ꞌva ꞌsịn ꞌquá ꞌnhính ꞌnị ꞌnạ. Ôi, ꞌmí ngả ꞌnưa ꞌnới siêng páo, ꞌmặc ꞌchu ꞌva ꞌnọng đa báu ngắm au ꞌquá, ꞌva ꞌsịn đé uôn ải ới. ꞌVa ꞌmặc ải ꞌtẹ khỏi chứ chả khót ải ꞌlớng tản ꞌnị ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ ꞌnọng. Ôi, ꞌchu ꞌva ꞌtếng ꞌcọ báu hên, ꞌnọng ới ꞌmá bón ꞌcọ ꞌnị ải ới, hên ꞌtếng bến báu tẳng, tứm bón hả lả, lắm đé ꞌnọng ꞌva ꞌnạ. Ôi, ꞌchu ꞌva ꞌcốn siêng ꞌlẹo, cúi ꞌnọng ới, ꞌnọng ꞌva báu, kéng sa kin dú ꞌhóng ꞌlẹo, ꞌmưa đé ải ới, ꞌnọng ꞌnạ. ꞌSịn ꞌtẹ ꞌa lả, ải ới, ꞌva ꞌva ꞌquá sôm chaư ải ꞌnớ. Ôi, ải ới, khay ꞌnị ꞌcứ ꞌmưa đa. Ôi, ꞌnặp pay khay ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ới, ú khắp ꞌcọ. Tiếp sia đeo đeo đó. Muôn ꞌnị kiêu lả ꞌchu ꞌva ꞌcốn siêng ải ꞌnớ. Ôi, ải ới, ꞌmá sa ꞌlạ kéng sa lông, ꞌcợn ꞌnị ꞌchu chăn ꞌnị đang ꞌtố ꞌnọng ꞌnạ. Hả ꞌva ꞌlạ, ꞌpa tông khảu lông ꞌcú, ꞌcợn ꞌnị ꞌchu phaư đảy lông ꞌmá đảy ꞌnọng đa, ꞌí so ꞌvạy ꞌcợn ꞌnị ꞌchu hả đảy đang ꞌtố ꞌnọng đé. Chop đỏ ên ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ới. Ôi, ải ới, song hả ꞌmá ꞌchư ꞌchu nẳng, tang quay bến xe, ꞌva ꞌsịn đé đa, ꞌnhính ꞌa ꞌhôn ải ới. ꞌcứ ꞌtố ꞌnọng hák ới, ꞌháu ꞌpọ căn nẳng, cang so ꞌnhắng khỏi chứ ải ꞌnớ. Ôi, ải ới, ꞌnọng ꞌmá đảy ải, nẳng ꞌnéng khai phải, ꞌva ꞌsịn đé, ꞌchu ꞌnhính ꞌa ꞌhôn păn ꞌnhính ꞌa. đuống ꞌháu ꞌmặc căn ꞌnéo đu ꞌtan hảm, săng ꞌlạ tăm ꞌtẹ ꞌnớ ꞌnọng hák ꞌnớ. Chom ꞌchạ ải ꞌnớ ꞌnọng ꞌmá ꞌchư ải đa, pay dăm đung dăm ꞌchạ ꞌnạ ꞌlính ꞌnớ đé đa, ꞌnhính ꞌa ꞌchu cảu chảu, pay đé ải ꞌnọng. Kiêu sương tinh hó đó đây là những ai hoa có những ải. ꞌChu ơi, ꞌchạng khắp ꞌlạ ꞌchạng bay cơ ꞌnéo ơi ꞌnọ. Ơi, chú chàng ơi, mà chú ơi, sương hoa có bên thầy tua phong. Ai ơi, mà chú chú năng mươn đồng. Sông hao mà tơ biển quan đó đây. Ải ơi. Hơ, ꞌsịn ꞌtẹ quá ꞌlạ ải quá, chom ꞌchạ ải quá. Ai, chùa ơi, mà chùa ơi, sông to sông, mang pan kín tử. Xin nó nói chùa cả, tên chùa bên nông ơi nông. Ơi, ai ơi, sông hao lên căn hỏi, nơi ta có sáng đó lê đà, những ai phun pan những ai. ꞌChu ơi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌlạ, ải ơi, ꞌnọ. Chùa cả bên cam bên, nông ơi, mưa chứ sao nông đây mong bữa, kén mong lăn mưa đây nông pén ai na. ꞌChu ải seng mong bữa, năng ngắn mê là, đó mưa chứ sao nông năng đây khám khăn, bà xin đây, ai ơi. ꞌChớ ꞌnặn đảy tan, ꞌcọ xí đâu ải ꞌcọ đang chứ păn ꞌtẹ đồ. Ôi, chùa ơi, mong là năng ngăn mê nê, nông đây chú sên bình xưa. Nà ai ơi, sông hông năng đây gương gà, ngăn mê pên đùi đó con nà, con ai ơi. Hơ, ꞌmá chọp ꞌchạ hơ, cơ đảy ꞌvạy ꞌnọng đa, ải ꞌnọng. Ôi, chùa ơi, môi đây, ai có nó bốc sông xưa, đèn ư, ư, pi đà đà, qua chơi đấy, ai sang ơi, ai nó bốc sông khăn, khăn đèn ư, ta lại những ải. Hơ, pay lai bản, ải ꞌcọ báu cua ꞌcốn sương, cứ là nét, trời nên ải ꞌne. Ải pang khăn, ꞌcọ păn đảy ꞌchu, cái ꞌnị á, ꞌchu chăn lăng ta ꞌnọng ꞌna. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌpi ꞌnọng ơi, mết tô ꞌlẹo hơ. ꞌNọng sao ꞌmía ꞌnị ꞌnọ, cơn chơn, ải hên ꞌnọng khửn pay ꞌphủ pớn phom ꞌdú đé. Cơn ꞌtáng khảy ꞌtáng hẹp ꞌva pí au đok cơn ꞌlới. Chơ ꞌlẹo cắp ꞌnọng khăng ꞌnị ꞌlẹo pí ꞌlới. Ô ꞌnọ, hên pí au ꞌcọ pí ꞌlới. Cạ pum, ô, khửn cắp ꞌva pí au té đảy, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌCọ chảu chơn phít ꞌhụp bép ꞌdú ꞌna ꞌcọ, mơn phít, ải hên khắp, pơn pay pụp ꞌcứ Au ꞌliệng ꞌcọ báu ꞌliệng phi đi. Hả ban ꞌnọ, hên phôm ꞌchụt ꞌTáy sỉn ải ꞌcọ ꞌngám, ꞌmắn si ꞌmá sáp ꞌmá ꞌnặm té hơng ăn ꞌna đok. Hả ba pay ꞌhệt ꞌhụ số máy ꞌnọng e, ꞌnọng ơi. ꞌNọng ꞌmắn ꞌcốn nghe ꞌva, ꞌnọng ꞌmí điện thoại ꞌcứ căn ꞌna, điện thoại ꞌlẹo ꞌva ꞌsự ꞌlới ꞌlẹo ꞌva, khé ꞌmắn ꞌcọ, ô. Khé ꞌcọ, haử chơ phưa chạ khé ha ải ꞌna, chơ phua pay bang căn ꞌnớ, pơn phua ꞌdú ꞌhướn ꞌnặn ꞌnhắng khé quá. Chảu ꞌcọ, té khé điện pay ꞌlới ꞌnọ, ải ꞌcọ tông cang ꞌmắn ꞌnọ, ải seng, báu ꞌmí ải tông cang, té ꞌnị ꞌlới. Chơ khắp, ha số máy ꞌna, ải khé ꞌna, pên ải ꞌnhắng coi son số máy. ꞌNọng ꞌphủ khắp ꞌcứ căn, tô ꞌcứ căn. Chạ khé ha té ꞌlẹo ꞌnọ, ꞌmưa báu đảy khé ha ꞌnọng nưng té ꞌmự nưng ꞌcọ sắc ꞌcọ ít nhơ té phai song ꞌtưa, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌnăng chạ au khen saứ quá, saứ tô ꞌnọi tô ꞌnọ, ꞌnọng ꞌphủ khắp, ꞌnọng ꞌphủ tô ꞌlẹo, ꞌme. Ki phút té điêu. Đươn nưng ꞌnọ. Hả? Tô ꞌlẹo. Chảu ꞌpi ꞌnọng ơi. Chảu ꞌpi ꞌnọng ơi. Ải chảu phút đảy ꞌva khắp păn.